Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó hwemɛ, se a? Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná ɖu le tɔn dó fɔngbe mɛ. Xó e mǐ ka hɛn wá nú mi hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn hábǔ ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé tokpɔnla Kútɔ́nu tɔn gǎn é ɖe nú e Luc Gnacadja é ɖe wɛn tɔn sɔ́ ɖó to ɔ́ jí ɖɔ mɛ jlé yě mɛ nyí mɛ bó ɖó azɔ̌xwé fí e è nɔ bló mɔ̌to mɛtɔn ɖó ɖe, abǐ yě mɛ nyí hǔnkúntɔ́ bó nɔ́ gán hǔn yětɔn nyi fí ɖěbǔ. Mɛɖé sín hǔn ko kú zo vlafo ɔ́, è nɔ jó dó bó nɔ́ jó nyi fínɛ́ bɔ é nɔ́ cí alikpá axɔ́sú sín tɛn mɔ̌ nɔ ali ján nú mɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lě è nǎ sú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó ná kplɔ́ mɔ̌to lɛ́ɛ bǐ bɛ́. Mɛɖé ma wá ɔ́, è nǎ nyí sisatɔ́ nɛ́ ɔ́. Din ɔ́, mǐ jɛ te ayǐ ɔ́ jí bó kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé d'é wú. Mi ná tunwun ɖɔ lé sɔ́misɔ́mi togán ɔ́ tɔn è blǒ wá yi ayě ɖo vodúngbe lidósun sín azǎn 12gɔ́ mǐ dó gǔdo wá yi é. Hǔn CENA sín azinkan ɔ́ jí ɔ́, yě mɛ nyí mɛ bó gosín to ɖé to ɖé mɛ bó wá sɔ́ nukún yětɔn kpɔ́n lě nǔ lɛ́ɛ yi gbé ná é ɔ́, yě wá yi jínjɔ́n ayǐ kpódó yě mɛ nyí CENA sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ kpó bó ɖɔ xó ɖé xó ɖé xá nǔ e sɔ́ nukún yětɔn dó mɔ ná é, lě e è ba gbɔn é. Cóbɔ adǎn Mathieu ka lɛ́ vɔ́ xo kpó ɖó ná ɖésú ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mǐ se bɔ é ɖo mǐ sí. Xó ɖěvo lɛ́ɛ tɛ́ ná lɛ́ gɔ́ ɖó alɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bló miɖée ɖó bónú mǐ ná vlɛ́n yě bǐ bǐ sín kan nú mi. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mi bǐ tɔn. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé tokpɔnla é nyí Kútɔ́nu tɔn é, mɛ e ɖe nú é mɛɖaxó Luc Gnacadja é wɛ ɖe wɛn ɖé tɔ́n ɖo fí ayisɔn bó sɔ́ ɖó to ɔ́ jí tínmɛ ɖɔ mɛ jlé mɛ ɖěbǔ e nyí azɔ̌watɔ́ bó ɖo Kútɔ́nu bó ka xo do ɖó tɛn ɖé tɛn ɖé mɛ, ɖo tají ɔ́ yě mɛ e nɔ bló mɔ̌to ɖó lɛ́ɛ é, wɛn xó ɖɔ ɖě din é ɔ́, mǐ ná jɛ yɛ tɔn kpɔ́n jí bɔ nǎ dó zǒgbé jí nú mi. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, Kútɔ́nu ɔ́ toxo ɖaxó wɛ é nyí, bɔ din ɔ́, è ko nɔ yi mɔ mɛɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ jɛ agban dó fí e ma nyí yětɔn ǎ lɛ́ɛ é bó nɔ́ ɖo mɔ̌to sa wɛ. Mɛ lɛ́ɛ tíin bó nɔ́ ɖo mɔ̌to bló ɖó wɛ. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖó mɔ̌to yětɔn bónú é kó gblé dó yě abǐ é kó kú zo nyi fí ɖé ɔ́, è nɔ jó dó nyi fínɛ́ bɔ é nɔ bló sun mɔ̌kpán xwe mɔ̌kpán lɔ, bɔ é nɔ cí nǔ ɖɔ mɛ jlé mɛtɔn wɛ éyɛ́ ka nyí bó ɖo fí tawun ɖɔhun ɖé jí. Hǔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́ lé é gbán bó ɖo toxo ɔ́ mɛ hɛn kwíji wɛ, bɔ fí e mɛɖé gbo dó ɔ́, è nɔ gán nyi, fí e mɛɖé gbɔ azɔ̌ tɔn ɔ́, è nɔ xo do nyi bó nɔ jɛ azɔ̌ wá jí. Nǔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, lé gǔdo gúdo tɔn ɔ́ ɖíe émí ɖo ɖiɖɔ wɛ, ɖɔ tó ɖé se hǔn ní yá wǔ ɖɔ nú tó ɖɛ̌. É má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, émí ná jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí kpódó azɔ̌watɔ́ émítɔn lɛ́ɛ kpó, bɔ è nǎ kplɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí bɛ́. Mɛ e hun azɔ̌xwé nɔ sixú yí mɔ̌to gblégblé bó nɔ́ bló ɖó lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ sú. Mɛ e ko gbɔ fí ɖé ko gán hǔn sɔ́ nyi ɔ́, è nǎ bɛ́ bǐ xwíí bó ná bɛ́ kɔn nyi fí e è nǎ bɛ́ nyi ɔ́. Hwetɔ́nu su, è ma mɔ mɛɖé d'é wú ǎ ɔ́, è nǎ bɛ́ bǐ xwíí bó sa, axɔ́sú ná nyí sisatɔ́ ɖé jí. Hǔn élɔ́ e émí ɖɔ din ɔ́, é nyí gǔdo gúdo tɔn bɔ émí ɖo ɖiɖɔ ɖíe, mi ɖokpó ɖokpó ɔ́, è nǎ yá tunwun afɔ e è nǎ ɖe hwe tɔn dó mɛ hwenu é. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mǐdɛɛ ɖo Matin Libre Télévision fí ɔ́, mǐ jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí. Mǐ jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ bó xo do ɖó fí ɖé fí ɖé, bɔ tɛnmɛ ma nyí yětɔn ǎ vlafo, bɔ mɛɖé kó gbɔ fí ɖé kó gán hǔn nyi ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛɖaxó Alexis Tanyi Agossou. Éyɛ́ ɔ́, hǔn é wɛ é nɔ bló ɖó é kó gblé lɛ́ɛ é, bɔ titomɛ tɛ́ blɛ̌ ká ɖe wɛn éyɛ́ gúdo a jí ɔ́, é dó fɔngbe. Décision ɖě e mairie ɖe tɔ́n, mǐ mɔ, mǐ se bó mɔ, é nyí nǔ baɖabaɖa. C'est-à-dire effectivement, tɛn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ nɔ yí tɛn lɛ́ɛ mɛ tawun. Moyen wɛ ka zɔ́n. É moyen wɛ ɖe ɔ́, mǐ ná ko byɔ́, mǐ ná ko ba carré bó ko byɔ́ mɛ. Moyen wɛ zɔ́n parce que la vie coûte un peu cher. Main-d'œuvre ɖo yiyi wɛ mɔ̌ ǎ. Donc, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ kpó ɖo ali ɔ́ tó káká nú din. Mǐ ɖo moyen bɔ mǐ ɖo byɔ̌byɔ́ axɔ́sú wɛ ɖɔ ní ná mǐ temps kpɛɖé, ɖě e é ɖe sɛ́n ɔ́ tɔ́n din ɔ́, ní ná mǐ temps kpɛɖé bónú mǐ ní hɔn wezun bó ná ba carré ɖé bó ná byɔ́ mɛ. É ka nyí ɖɔ axɔ́sú ɖésú ná sixú aider mǐ, é ɖó domaine ɖé ɔ́, bó ná ɖɔ bɔ mǐ ná associer mɛ mécanicien sukpɔ́ bó ná yi bó ná nɔ mɛ ɔ́, é ná lɛ́ nyɔ́. Énɛ́ mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé sɔ́misɔ́mi togán tɔn mǐ má bló ɖo to mǐtɔn mɛ fí a, mɛ ce lɛ́ɛ mi? Énɛ́ gúdo ɔ́, Thomas Boni Yayi, togán xóxó Benin to ɔ́ tɔn, é lɛ́ nyí Union africaine sín nukɔntɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, é ɖe wɛn ɖé tɔ́n bó sɔ́ ɖó to tɔn jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ ɖɔ sɔ́misɔ́mi e nyí togán tɔn xwe yɔ́ xwe mǐ bló bɔ sɛ́n dodó gbasá ɔ́, yě dó zǒgbé sínkɔn lɛ́ɛ jí tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé jí. Hǔn émí lɛ́ɛ Thomas Boni Yayi e ko nyí togán xóxó Benin to ɔ́ tɔn ɖ'ayǐ é ɔ́, émí gbɔn fí bó ɖo gbe kpa nú Romuald Wadagni ɖɔ mɛ jlé, ní kúdó ɖe jí ɖó sɔ́misɔ́mi énɛ́ e blǒ wá yi ɔ́ lé, émí mɔ ɖɔ lé é wɛ ɖo ɖu jí bó ɖo aga tɔn tɔn kpɔ́n ɖ'é jí, bɔ to ɔ́ é kplé, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ bó sɔ́ ɛ lě é jɛ xá gbɔn bɔ mɛ gěgé tɛ tɔ́n lɔ ɖ'é jí. Hǔn émí gbɔn fí lo sá alɔ ní ɖɔ mɛ jlé, é ná cɛ́ ní bó kúdó ɖo jí ɖ'é jí, to mǐtɔn lé to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn ɖo yiyi wɛ ganjí. Nǔ e émí lɛ́ɛ émí já ɖɔ ní kpowun é ɖɔ mɛ jlé to élɔ́ lé ní tɛ́nkpɔ́n káká bónú adohu adohu ma sɔ́ nyí mɛɖé tɔn ó, mɛ bǐ xwíí ní ɖe jí din, bɔ nú ɖɔ to ɔ́ mɛ ayijayǐ ní tíin ɖ'é jí, bónú agunnu tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo to mǐtɔn mɛ fí mɛɖé lɛ́ɛ kpó mɛ bǐ xwíí kpó ɔ́, mɛ bǐ xwíí nɔ kpɔ́ bó wa nǔ dó kpɔ́ ɖ'é jí. Émí lɛ́ɛ Boni Yayi émí ɖo byɔ̌byɔ́ kpó ɖɔ mɛ jlé, ényí ɖɔ è sixú kplé gbe nú mɛ, bɔ sɛ ama ɖɔ è jínjɔ́n ayǐ ɖo toxó lɛ́ɛ sín ali nu bɔ xó ɖěbǔ ɖe ɔ́, è nɔ ɖɔ bó nɔ́ se mɛɖée gbe ɔ́, é ná nyɔ́, é ná zɔ́n bɔ acɛ nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn é ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná tunwun tɛn tɔn, mɛɖé kún sɔ́ ná ɖi zɔnlin gbɔn mɛɖé jí ó ɖ'é jí. Hǔn bǒ ní nɔ dɔn mɛ dó bó wa nǔ, bó wa azɔ̌ e nyí mɛtɔn é ka wlí bo ná bó wa ganjí ɖo tomɛ nǔ ɖaxó ɖé jí émí ɖo byɔ̌byɔ́ wɛ. Togán xóxó da ɖɔ vǐ wɛ é nyí nú émí bɔ vǐ wɛ émí nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ, Romuald Wadagni ɔ́ nɛ́. Hǔn mɛ Boni Yayi ɔ́ ɖo ɖiɖɔ jí lé, sixú bló tito mɛ ɖé, bɔ mɛ e ɖo gbějí lɛ́ɛ é, mɛ e sín toxó bɔ yě jɛ gbě lɛ́ɛ é, mɛ e sín toxó bɔ yě ɖo ganxɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě sixú zɛ hwɛ ɔ́ lé, é ná nyɔ́ ɖésú. É xlɛ́ ɖɔ kpowun ɖɔ jí lé, fífá ba wɛ é ɖe, bó ná tunwun ɖɔ émí byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, gǎnɖuɖu tɔn sín hwenu ɔ́, é ní wa nǔ, bónú gběkplí gběkplí ní tíin ɖo mǐ kpódó to e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ kpán tɛ́ntin, gběkplí gběkplí ní tíin ɖo axɔ́sú kpó toví kpán tɛ́ntin, bónú nukɔnyiyi ɔ́ ní sixú tíin ɖ'é jí. Nú é sixú bló nǔ mɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ lé, é ná víví nú émí ɖésú, bó ka ná víví nú to ɔ́, bó ná lɛ́ dɔn to mǐtɔn yi nukɔn alɔkpa vo, bó ná xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, bǔ wɛ mǐ nɔ́ nɔ, bó nɔ́ wa nǔ ɖo fífá mɛ bɔ nɛ́ ɔ́, é cí ayǐ bó ná kpo ɖo te tɛgbɛ ɖ'é jí. Hǔn émí Boni Yayi, émí ɖo gbe dó n'i wɛ jɛ́n wɛ ɖɔ lé, ɖějí nɛ́ é ɖó ɖo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn hwenu é ɔ́ lé, adǎn ma cyó ní ɖ'é jí. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí, mi ná tunwun nyi tɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ sɔ́mi sɔ́mi ɖokpó énɛ́ ɔ́, ée mǐ bló wá yi ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, nɛ̌ yědɛɛ ká mɔ lě e Benɛ́ví lɛ́ɛ yě tɔ́n bó wá sɔ́ wěma dó gbǎ gbɔn a jí ɔ́, mǐ sɔ́ xóyínú mǐtɔn kpódó xókpótín mǐtɔn kpó, bó ɖi sa gbɔn mɛ nɛ́ lɛ́ɛ jí. Mɛɖaxó Léandre Hwanga e nyí gǎn nú gbɛ̌ta GAP Waro é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ ɖɔ linlin e ɖǒ é ɔ́ nyɔ́ ganjí, nǔnyawlí yětɔn lé, alɔ jɛ wú. Ani sín adohu adohu jí wɛ è ká lɛ́ vɔ́ ɖe din a jí? Ɖɔ cóbónú sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ ná nyi kan ná bɔ è nǎ jlá mɛɖée káká bó wa nǔ éyɛ́ lé, è ko ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ bó ko dó kpa tɔn ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́ lé, fí e yě ɖe din ɔ́ ɖɔ è ɖǒ ná tɔ́n bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ hwe tɔn nu. Hwe ɔ́ nu ka wá nǔgbó é ɔ́, yě yi ɖe xlɛ́ bɔ azɔ̌ e yě wa ká jɛ fínɛ́ é ɔ́, sínsɛ́n tɔn yě wá yí mɔ̌ tɔn káká bɔ yě tɔ́n, bɔ Romuald Wadagni kpó Talata kpó ɔ́, yě mɔ kɛ́n káká bɔ 100 jí ɔ́, yě mɔ kɛ́n 94 jɛ jí ɖ'é jí. É ná cɛ nú yě, bó ná cɛ nú Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖésú titewungbe, ɖɔ mɛ lɛ́ɛ yě tɔ́n ɖésú titewungbe. Noël Chadaré, éyɛ́ nyí ɖokpó ɖo UPR mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ ɖɔ éeǒ, ɖuɖéjí wɛ ko ɖó kpowun ɖokpó wɛ mǐ ná ɖɔ din a jí, ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́ adohu adohu ɖe, ɖɔ aluunsun e sín sɔ́mi sɔ́mi bló tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ kún tɔ́n mɔ̌ bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ó. Hǔn ée ka bló élɔ din ɔ́, CENA ɔ́, é ná xósin nukɔntɔn tijɛ mɛ tɔn hwɛ̌, bɔ é ɖɔ gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, gbɛtɔ́ 58 mɔ̌ tɔ́n. Hǔn Sɛ́ndodógbasá wá xú dě dó bó wá dó zǒgbé jí bó ɖɔ lé éeǒ lé, gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, gbɛtɔ́ 63 jɛ jí é wɛ tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖ'é jí. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ɖɔ è ɖe kpódó nǔ e tínmɛ nú yě ɔ́ kpó, yě yí se, bó ka tɔ́n bó yi ɖe afɔ tɔn ɖ'é jí. Mɛɖaxó é dó zǒgbé xó énɛ́ ɔ́ jí káká sɔ́ yi ɖó. Mɛɖaxó Rusette Goulomè, éyɛ́ nyí gǎn e nɔ cá kan nú gbɛ̌ta è nɔ ylɔ́ ɖɔ PACTE, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ ɖɔ lé, awǎjijɛ mɛ mi lɛ́ɛ mi ɖe kpowun mɛ jí, ɖɔ azɔ̌ e wa é ɔ́, azɔ̌ ɖó nu, é kún sɔ́ nyí jɔhɔn mɛ bɔ è blǒ dó ó ɖ'é jí. Hǔn é nyí nǔɖé bó víví bó hun xomɛ nú mɛ bǐ xwíí, bɔ azɔ̌ e wa ɔ́ lé éeǒ, nú le tɔn din è ko jɛ ɖuɖu jí, mɛ bǐ xwíí tɔ́n, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ, toví lɛ́ɛ wɛ è nǎ dó gbe ná ɖɔ linlin vo é wɛ mɛ bǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ka ná tɔ́n dó din bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ, mɛ bǐ ɖo adohu adohu jí. Din ɔ́ lé, nǔ e lin è ɖe din ɔ́ vo se wɛ mɛ jí, toví tosi lɛ́ɛ yě tɔ́n kpowun, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ, bɔ yě ɖo sɔ kpɔ́n sɛ́ dó wɛ, bɔ sɔ e kpɔ́n sɛ́ dó wɛ yě ɖe ɔ́ ka ɖó ná nyɔ́ dandan wú wɛ zɔ́n, bɔ yě lɔmɔ̌ yě tɔ́n bó zɛ hwɛ bó yi ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo gbǎ lɛ́ɛ mɛ vodúngbe ée mǐ dó gǔdo wá yi ɖ'é jí lɔ. É nyí nǔɖé bó víví nú émí ɖésú. Mi ná tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɖěvo mɛ yě cí te mɛ. Gbɛ̌ta ɖokpó lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, yě ɖo tito mɛ bló wɛ. Sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ nɛ́ yě bló bɔ é wá yi nɛ́, toví tosi lɛ́ɛ nɛ́ tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ nɛ́. Din ɔ́, gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ e ka húnhún ahǒjá, mǐ ɖo fí yége bó ɖo axwá jí, mǐ ɖo Wadagni gúdo, mǐ ɖo mɛ lě gúdo ká, sɔ́mi sɔ́mi wá yi din ɔ́, nɛ̌ lin gbɔn yě ka ɖe din lo a jí ɔ́, mǐ kan xó énɛ́ ɔ́ byɔ́ yě azɔn ɖokpó mɛ. Yě tínmɛ ɖɔ jí lé, nǔgbó wɛ sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ ko wá yi bɔ yě ɖu ɖě jí nǔgbó. Léandre Hwanga, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, lě è ɖǒ ɖějí ɔ́ nɛ́ bǔ mɛ jí, lo ɔ́ ayǐ wɛ è nǎ yi bó ná jijɛ toví lɛ́ɛ gɔ́n ɖo hwe tɔn nu ɔ́, è ko bló bɔ á dandan mɛ bɔ toví ɖó ná ɖe afɔ ɖagbe ɖo tomɛ ɖo sɔ́mi sɔ́mi hwenu, toví ɖó ná tɔ́n bó ná nɔ́ yi sɔ́ wěma dó gbǎ, lě dó e zɔ́n yě ná ɖe afɔ nɛ́ lɛ́ɛ, yě tínmɛ nú yě. Lě dó e zɔ́n bɔ è ka ɖó ná sɔ́ kɛ́n nú Romuald Wadagni hwe tɔn nu ɖ'ayǐ ɔ́, è ko tínmɛ nú yě. Hǔn yě ká mɔ nukúnnú jɛ mɛ nǔgbó bó ka yi ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo gbe énɛ́ gbe bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ. Hǔn yědɛɛ gɔ́n din ɖo GAP Waro ɔ́ lé, yě ko wlán wěma bó ná sɔ́ sɛ́ dó togán yɔ̌yɔ́ e sɔ́ è ɖe bó ná kpa gbe n'i ɖ'é jí, ɖó ɖějí énɛ́ ɔ́ e é ɖó é, é nyí ɖějí mɛ bǐ xwíí tɔn, bó nyí ɖějí to ɔ́ bǐ xwíí tɔn ɖ'é jí. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, gbɛ̌ví yětɔn lɛ́ɛ, ná dó gbe nú yě, bó ná dó gbe mɛ mɔ gbɔ yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpódó toví lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó ɖɔ mɛ jí lé, yě ní bó kú dó azɔ̌ yětɔn tɛnmɛ jɛ́n wɛ ɖ'é jí. Rusette Goulomè, é lɔmɔ̌ é yí xó ɖo fínɛ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ ɖɔ nǔ gěgé tíin bɔ è ɖo tito wɛ ɖo fínɛ́ ɖ'é jí, bɔ nǔ e to è ɖe ɔ́, é kún hwe ó, ɖɔ gbɛ̌ta yědɛɛ tɔn sín ali nu ɔ́, ɖɔ tito mɛ gěgé tíin bɔ yě ɖ'é wú ɖ'é jí. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn din bó ná sɔ́ mɛ e ko ɖó alɔ nu bɔ alɔ yětɔn fá kpɛkpɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bó ná to nǔɖé nǔɖé xá, bɔ nǔ e è nǎ to xá yě ɖo fínɛ́ din é ɔ́, nɛ̌ é ka ná wá gbɔn bɔ toví tosi sín ninɔmɛ é ka ná kpɔ́n te ɖo to ɔ́ mɛ, bɔ akwɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ è sixú xo kplé ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, bó dó alɔ yɔkpɔ́, mɛxó, ɖyɔ̌vǐ, dɔ̌nkpɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo tomɛ ɖo ali ɖó ali lé nu, bɔ è nǎ gbɛ gbɔn fíin é ɔ́, é sín kan xo wɛ è ɖe. Hǔn yědɛɛ din ɔ́, ɖo akpá yědɛɛ tɔn xwé ɔ́, Rusette Goulomè tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé, nǔ e to wɛ yě ɖe ɔ́ nɛ́ ɖ'é jí. Din ɔ́, mɛ e nyí to ɖěvo mɛ nu, bó nɔ́ sɔ́ kwɛ́, bó nɔ́ zán nyi to mǐtɔn mɛ fí, é ná wá fí, bó ná hun azɔ̌xwé, abǐ é ná dó nǔɖé sin vlafo, bɔ nǔ e é ná dó sin fínɛ́ é ná zɔ́n bɔ è hɛn è nǎ yí mɛ dó azɔ̌ mɛ bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ lɔ wá mɔ kɔ dó safín kpɛɖé ɔ́, nǔ e wezun jí yědɛɛ ɖe din é nɛ́. Yě kún sixú blá alɔ ɖó wǔ din bó ɖɔ: "Á, sɔ́mi sɔ́mi ko wá yi, togán ɔ́ ɖu gǎn, hǔn é kpo ɖé, hǔn é kpo ɖo dɔ̌n nɛ́ ɔ́", yě kún sixú bló mɔ̌ ó. Ɖo akpá yědɛɛ tɔn xwé ɔ́, mɛ e é fá ná kpɛɖé kpɛɖé lɛ́ɛ, gannɔ klókló nɔ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bó ná ɖɔ Benɛ́ɛ sín xó nú yě, lě e è hɛn ná ɖe jí, bó wa nǔ kpó mǐ kpó gbɔn é ɔ́ lé, è nǎ to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpódó yě kpó ɖ'é jí. Hǔn azɔ̌ e ɖo te, bɔ è ɖo nǎ wa ɖo fínɛ́ din é nɛ́. Romuald Houhoui kpódó Jean-Marie Kèdoulou kpó, yě wɛ kan xó énɛ́ lɛ́ɛ byɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ mɔjɛmɛ e ɖo yě sí sɔ́mi sɔ́mi éyɛ́ gúdo é ɔ́, yě nyí nǐnatɔ́ hwe tɔn nu. Mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi lo ɔ́, toxó ɖɔ xó jɛ́n mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lé toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain ɔ́, yě lɔmɔ̌ xó ɖo yě sí bɔ yě nyí ɖiɖɔtɔ́ hwe tɔn nu. Xó tɛ́ yě ka ɖó wá jí ɔ́, lě mɛ nɛ́ tɔ́n gbɔn bó sɔ́ wěma dó gba gbɔn é, lě ɖe jí ɔ́ tíin gbɔn kpó lě nǔ gbɔn é ɔ́ víví yě ɖésú fɛɛ. Eugène Dossoumou, é wɛ gbojínɔtɔ́ adǒdó Bloc Républicain tɔn é ɔ́, é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó wɛ, sínkɔn ée mɔ sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ gúdo, é xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, toví tosí lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ko ɖo te bɔ è ɖo ɖiɖɔ nú yě wɛ, bɔ yě ka mɔ nukúnnú jɛ mɛ é sín afɔ wɛ yě ɖe ɖe jí. Ɖɔ wěma yi wěma, bɔ to mɛ e ba ná ɖu togán ɖo to mǐtɔn mɛ fí, Wadagni kpó Talata kpó sɔ́ xwlé ɖo fí hwe tɔn nu, bó ɖɔ á, un ɖu gǎn ɔ́, nǎ bló lě, ali lě nu ɔ́, nǎ ɖe afɔ lě, nǎ bló lě ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé yě mɔ nukúnnú jɛ mɛ céɖécéɖé lě e è tínmɛ nú yě gúdo é, bó ɖe afɔ tɔn ɖe jí. É wɛ nyí wěma e è wá yi tɔn gěgé tɔn bó sɔ́ dó gbǎ é. Ɖɔ sɔ e jǎwe ɖo dɔ̌n ɖó nú Benɛ́ to mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ ɖésú jɛ́n sixú sɔ́ gbeta tɔn bó sí te d'é jí, bɔ énɛ́ ɔ́ sín afɔ jɛ́n yě ká kó ɖe nɛ́ ɖe jí. Ɖɔ è ní kpɔ́n, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, gbɛtɔ́ 63 jɛ jí wɛ é sɔ́ wěma dó gba. Mɛ e kpo lɛ́ɛ é ɔ́, yě kún tɔ́n ó, lo ɔ́, mɛ e ka tɔ́n é ɔ́, é sukpɔ́ hú gǎn sɔ́mi sɔ́mi mǐ dó gǔdo ɔ́ é. Hǔn é xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, è ɖeji dó Romuald Wadagni wú. Dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ ɔ́ kpó mɛxó súnnu kpó nyɔ̌nu kpó bǐ xwíí nɛ́, ɖo tají ɔ́, dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ. Ényí dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ ka ɖeji dó wǔtu tɔn bó yi sɔ́ wěma dó gba n'i ɔ́, hwe tɔn nu su ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, è ní ma wá bló bónú dɔ̌nkpɛvú ɖokpó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, awakanmɛ ní kú yě bɔ yě ná ɖɔ á, étɛ́ mǐ ka sɔ́ wěma dó gba n'i hwe tɔn nu có lě e gbɛ mǐtɔn wá ɖe gbɔn din é ɖíe. Mǐ ná ɖíe wá ɖo agbǎgbáɖá nú yě ɖó kokló ɖíe mɔ nɔ zán afɔ yi axi ǎ é. Hǔn dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ sín gbɛ ɔ́, ní ma wá jɛ zokɛkɛ́ ó ɖe jí. Hǔn nǔ e byɔ́ émí ɖe kpowun ɖo nǔ yě sín gúdo ɔ́, é jɛ́n nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, hǔn mɛ ɖaxó ɔ́, é dó zǔgbe xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí bó ɖɔ lé, to wɛ nɔ ɖu gǎn, to wɛ nɔ ɖɔ toxó, ɖɔ tomɛnu bó ɖɔ jɔhɔn e ɖo nyi é ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ɖo ali tɔn jí. Fí é ɖe din é ɔ́, azɔ̌ ɖaxó é wɛ ɖo así tɔn, bɔ é ná nyí wiwatɔ́, é ka yi wa ɛ jɛ́n wɛ hǔn, dannɔ e xo ɖɛ nú dan tɔn wɛ mɛ, é kpo ɖě hǔn, é kpo ní nɛ́ bónú é nyi kɔ kpɔ́n ahǒja hǔn, ní vɛ́ nɔ kpɔ́n ahokɔ ɖé jí, ní vɛ́ nɔ nyi kɔ kpɔ́n toví tosí lɛ́ɛ, ɖo tají ɔ́ dɔ̌nkpɛ lɛ́ɛ, ɖo azɔ̌ wiwa tɔn mɛ. Mi se énɛ́ ɔ́ ɖo mɛ ɖaxó ɔ́ nu bó tunwun tɔn nɔ mɛ jlé. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Din ɔ́, mǐ ná yi CENA. Mɛ e CENA wɛ to sɔ́mi sɔ́mi tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ káká bɔ toví tosí lɛ́ɛ yi zɛ hwɛ bó yi sɔ́ wěma dó gba gbe ɖě gbe a. Mɛɖé mɛɖé tíin bɔ yě dɛ ɔ́, yě nyí gbɛ̌ta ɖaxó ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn ɖé lɛ́ɛ sín nukún bó nyí afɔzɔn yětɔn bó wá to mǐtɔn mɛ fí, bó wá sɔ́ nukún yětɔn bó kpɔ́n bó ɖisa gbɔn ayǐ ɔ́ jí. Sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ hwenu, gbegbe mǐ ɖo wěma sɔ́ dó gbǎ wɛ é kpódó lě tími ló tími to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí gbɔn kpó ɔ́, yě dɛ sɔ́ nukún yětɔn bó wá kpɔ́n ná. Yě bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, azɔ̌ wa gbé bɔ yě nyí bɔ yě wá sín. Ée yě wa azɔ̌ yětɔn kpé ɔ́, yě wá yi mɔ CENA, jínjɔ́n ayǐ kpó nukɔntɔ́ CENA tɔn. Xó tɛ́ tɛ́ yě ká ɖó wá jí ɔ́, ée yě jínjɔ́n ayǐ ɖo fínɛ́ é ɔ́, nǔgbó wɛ, nǔ e nyí nǔ bó kpácá bó hu ado bó gbán kpɛkpɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí gbegbe mǐ sɔ́ wěma dó gbǎ lɛ́ɛ é ɔ́, yě mɛ bǐ xó bó ɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́. Hǔn yě ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí xó é ɔ́, yě lɛ́ wá tínmɛ lě e ganjí wɛ nyí nǔ lě ɖó ná nɔ gbɔn é. Boucary Abou Soulé Adam, é wɛ nyí gǎn e nɔ to sɔ́mi sɔ́mi ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖo CENA é. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, afɔ e jí è kó ɖe sín do é kpó lě è wá tomɛ ɖo sɔ́mi sɔ́mi hwenu e è ɖǒ ná nɔ wá gbɔn kpó é jí jɛ́n yě dɛ zɔn bó wa azɔ̌ káká jɛ fínɛ́ mɛ jí. Ɖɔ nǔgbó wɛ, nǔ xó dó nukɔn nɔ hán, lɔ énɛ́ lɛ́ɛ kún ka zɔ́n bɔ sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ tɔn wěma bo sɔ́ gbǎ ɔ́, é gló ɖe jí. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, lé yě wa azɔ̌ kpó é kpó tawun, yě kún xo nyi kɛ́n gbeɖé kpɔ́n ó. Hǔn sísí è ɖǒ ná ɖó nú gbeta ée è sɔ́ ɖo bǒ lɛ́ɛ é ɖo azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ wiwa sín hwenu é ɔ́, yě wa nǔ xwedó. Hǔn yě dɛ kún sixú cí te dín, bɔ yě e dɛ kó nyí gbɛ̌ta bó wá to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, lé CENA ná nɔ sɔ́ kwɛ́, ma nɔ sɔ́ nú yě ɖo azɔ̌ wiwa yětɔn sín hwenu ɔ́, CENA kún ná bló mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n, ma cí nǔ ɖɔ mɛ jlé. Ée yě wá tomɛ bó jɛ azɔ̌ yětɔn wa jí é ɔ́, è ko ba akwɛ́ nú yě kpɛkpɛ, é wɛ zɔ́n bɔ yě wá ɖo xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖo, abǐ azɔ̌ ɖě yě ɖo ná wa gbɔn ɔ́, yě wá mǐ ɖě wú zɔ́ dɔ̌n. Hǔn lě dó wɛ zɔ́n, bɔ CENA kún sixú ná nɔ zé kwɛ́ ma nɔ zé nú yě lé a mi yi wa azɔ̌ ná ó, yě ɖésú ná nɔ wa azɔ̌ yětɔn ɖě e gbe yětɔn bó ná nɔ lɛ́ kɔ ɖé jí. Hǔn é ɖɔ énɛ́ káká. Mɛɖa Roland Bɛgɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, é wɛ nyí gǎn nú CAMDH. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, mɛwigbéjí bǐ ɔ́ lé mɛ bǐ gbɔ ná nɔ kpɔ́n nǔ dó Benɛ́ to ɔ́ kpowun ɖé jí, ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi ɖěbǔ ko vɛ́ wá, nǔ bǐ nɔ yi dó ganjí. É kún nɔ yá tawun cóbɔ è nɔ ɖɔ á lě lě jɛ ó. Hǔn élɔ́ ɖě wá yi din vlafo dín, è ní kpɔ́n dó énɛ́ wú bó tunwun tɔn mɛ jlé. CENA wɛ a, Sɛ́ndodógbasá wɛ a, mɛ bǐ xwíí wɛ nɔ to nǔ ganjí ɖo fínɛ́, bɔ sɔ́mi sɔ́mi dó ganjí. Tlóló kpowun jɛ́n sɔ́mi sɔ́mi fó wɛ, tlóló kpowun jɛ́n CENA ko ná sínkɔn tɔn, bɔ Sɛ́ndodógbasá lɔ é bɔ d'é wú ɖo fínɛ́ azɔn ɖokpó jí, ɖɔ nǔ e nyí bɔ è ɖǒ ná xo alɔ ná. Mɛ ɖěvo jɛ fínɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, é wɔ ɖɔ nǔ bǐ nɔ gaan bó nɔ mɛ bǐ xwíí sín nukúnmɛ, énɛ́ xó ɖɔ énɛ́. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, ɖɔ émí byɔ́ ɖɔ mɛ bǐ xwíí nú gbɔ nɔ kpɔ́n nǔ dó Benɛ́ to mǐtɔn wú, bó nɔ ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé jí, ɖɔ nǔ bǐ dó ganjí, bɔ toví lɛ́ɛ sín ayi mɛ ɔ́, nǔ bǐ dó ganjí, bɔ mɛ bǐ ɖo yiyi wɛ bó ɖo wǐwá wɛ fɛɛ cí nǔ ɖɔ lé nǔɖé kún jɛ ɖ'ayǐ ó. Azɔ̌mɛ ɖé wɛ Benɛ́ nyí din ɔ́, mɛ bǐ ná gbɔ jɛ wiwa jí kpowun ɖé jí. Nya e ɖɔ xó ɖo gǔdo xwe gbakún énɛ́ lɔ bɔ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, mɛwító ɖě lɛ́ɛ lɔmɔ̌ kó, é lɔmɔ̌ ní gbɔ nɔ wá kpɔ́n nǔ dó Benɛ́ to mǐtɔn. Nukɔnyiyi ɖě tíin bɔ è kún ná nɔ bló, bɔ é ná zɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wú. Nukɔn yě mɛ fí e nɔ gbɔn lɛ́ɛ ní a jí, è nǎ ɖeji dó toví wú, bó ná ɖeji dó sɛ́n mǐtɔn bó ná wa nǔ xwedó titomɛ to ɖokpó ɖokpó ɖó é. È kún ná nɔ ɖi zɔnlin gbɔn jí ó mɛ, bó ná nɔ ta afɔ jí lě e jló mɛ gbɔn, è ɖó ná nɔ sí, bó ná nɔ yi sun énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná. Énɛ́ bǐ xwíí nɔ zɔ́n lobɔ ayijayǐ nɔ tíin, ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi ɖé ɖo to ɔ́ mɛ din bɔ è ɖɔ lo ɔ́, toví tosí lɛ́ɛ ɖo nǔ yětɔn wa wɛ fɛɛ, adohu adohu kún ɖe ó. È blǒ sɔ́mi sɔ́mi wá yi có ɔ́, mɛ bǐ ɖo yiyi wɛ bó ɖo wǐwá wɛ fɛɛ, cí nǔ lé mǐ kún bló sɔ́mi sɔ́mi ɖo to mǐtɔn mɛ fí ó ɖɔ, bɔ fífá ɖo ayǐ fɛɛ ɖé jí. Ɖɔ émí lɛ́ɛ, émí kpɔ́n káká yi lé é víví nú émí, mɔ nɔ lé éǒ. Hweɖěvonu ɔ́, è nǎ nɔ wá yi nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɖé jí, ɖɔ nǔ ɖagbe kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ nú mi, xó e jɛ mǐ sí hwemɛ din lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Jean-Marie Kɛdó é wɛ nɔ mɔ ɖaxó ɔ́ jí dɔ̌n, bɔ nǔ e jɛ mǐ sí bó nyí fɔngbe tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ sɔ́ lobo sɔ́ xwlé mi lyɛ̌ngbe lyɛ̌ngbe. É ná cɛ nú mi, fɔngbe ganjí wɛ hǔn, é yi sɔ sɛ.